Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Basi pangani ja mundu kuziŵeza mushopu mwalakwemo nikuŵa mwakuzumiziaga zona, kapena mwakuzumiziaga nkologo, kapena mudi mwana ishindu ine yakuzumiziaga mwalakwemo yaidi haramu. Basi kuziŵeza kwagele mazengogo nombe gaŵe haramu. Nikurorwe kwa mundu Isilamu kuzoza marengo ga ntundu ine, atamozi gadi gakupata kwa ŵanandi, nambo nigadi halali. Allah subhanahu wataala akupelekaga baraka mwinandi ya nti mundu anankupata, nambo nidi nkupatikana mmatalagele ga halali. Barakallahu fikum, jazakumullah.